Áko doo nantłʼa da. Haitʼáo tązhii jiłtʼeesígíí éí yá kodóó nihinááł naalkid doo. Tązhii jiłtʼeesgo éí díí chojoołʼį́. Áłtsé éí yá tązhii dóó biih dooltéłígíí, áádóó bee doolkąłígíí dóó béésh biiʼ kǫʼí. Tązhii yistingo éí áłtsé ńdoolyį́į́h. Éí doodago tʼáá yistingo dííłtʼis. Áłtsé biih dooltéłígíí biih dííłtééł. Áádóó ałchʼįʼ beʼdíítłʼół. Áádóó naakigo bigháʼdíítsih. Siil áajigo háátʼiʼ biniyé. Áádóó biiʼ dooltʼisígíí biih dííłtééł. Áádóó béésh biiʼ kǫʼí éí 250gi ndííłkił. Áádóó béésh biiʼ kǫʼí niidoi índa áko 9 ahééʼílkidjįʼ dootʼis. Áko éí yitʼeesgo yidoołkááł. Bikáagi dibéłchíʼí silį́įʼjįʼ dííłtʼis. Naabeehó danlínígíí éí tązhii daʼaghał biniiyé ahínéikah. Díí naalkidígíí daatsʼí tʼáá shǫǫ níká eelwod, nitązhii bił niłtʼeesgo. Hazhóʼó tązhii dííníłʼįįł. Kʼadę́ę daatsʼí ałtso yitʼees. Níłʼį́. Íiyisíí łikango halchin. Kʼad éí ałtso. Tʼáá yitʼeesgo yiską́. Hágoshį́į́. Nizhónígo Ahééh Hwiindzin ádadoołííł, yaʼ. Hágoóneeʼ.